یلیں بچ، نبشتہ کار عارف وفا بلوچ، جہدانی ملک بانک کریمہ بلوچ ءِ نام ءَ۔ چو پیش ءِ سہبانی وڑا مرچگیں سہب گیشتر ابیتک ات ءُ ملور ات۔ باریں چیا زمستان ءِ ماہ ءُ روچاں ایوکی ءُ تہنائی گیشتر گون ات۔ منی کڈک ءِ راستی نیمگ ءَ درچک ءِ سرا کپوتے نشتگ ات، چو منی وڑا زہیر نالگا ات۔ پورا اے کپوت دشت ءِ بلانی کہیر ءِ کپوتے ات یا کہ کاشاپ ءِ ملگزاراں چہ اتکگ ات۔ بلے ایشی ءِ چشیں نالگاں گوں گوریچ ءُ زمستان ءِ ہمراہی ءَ منی چاگرد ءُ باتن ءَ آس روک کتگ ات۔ دل اوں چہ پیش ءَ آزگ ات، دارو ءُ درمان کنوک نیست ات، زند ءِ ہمسفر گوں وت ات، دوست ءُ سنگتانی میان ءَ دوری ءُ دریا رستگ ات۔ دل ءَ گوشت اوں، باریں اسد، جلیل، احسان جان کجا انت، چون انت؟ زند ءِ یک بہرے گوں ایشاں گوستگ۔ مرچی بازیں ہپتگ ءُ روچ گوستگ ات۔ ہمسپر منی گوانکو ءَ چست کنگ ءَ نہ ات۔ چشیں ساہتاں زند اچ من درآمد ات۔ دل ءَ گوشت اوں، اے جہان پرچا چشیں؟ بے مہری آس ءِ تہا سچانیں۔ مہلوک مہر ءَ چہ کم گوں وتی مطلب ءَ بندوک انت۔ اے وڑا ندارگانی جان ءَ سچن مان نہ بیت، گڑا چے مان بیت؟ پدا چارت، کپوت ءِ نالگ بنداں، بال کتگ، بلے گوریچ انگت یاتاں دمینگ ءَ ات۔ ہمے ساہت ءَ دل ءَ چاہ ءُ سنگریٹ ءِ تلب بیت۔ چاہ ءُ سنگریٹ منی سکیں دیرگیں ہمراہ اتاں۔ بازاں من ءَ یل داتگ ات، بلے اے وفاداراں من ءَ تنینگہ یل نہ داتگ ات۔ منی ہمک درد ءُ گم ءَ، زند ءِ گران چہ گرانتریں ساہتاں اے گون اتاں۔ دریگتیں دوستانی دل ءَ انچیں مہرے بہ بیتیں، چو چاہ ءُ سنگریٹ ءَ پہ من ہدوک بیتیناں۔ ہما پل کہ مہر ءِ بوہ اش شنگ کت، ہما کہ منی وابانی گیاب ءَ آباد اتاں، ہما کہ یک ساہتے ہوں بے من نہ بیتاں، آیانی مہر ءِ کندیل ءِ رژنا چہ زند درپشگ ءَ ات۔ آیانی زریں دیدگ گوشے تہنا منی رہچار اتاں، پہ منی دید ءَ، پہ منی گندگ ءَ تنیگ اتاں۔ آیانی مہر ءُ وفایاں کئے بے ہال کاں؟ بلکیں آ چہ من ءَ بے ہال انت۔ بلے اے گپ ءَ دل باور نہ کاں۔ من آیاں یات کناں، مدام گیر کاراں۔ آ بے ہال کنگی چیز نہ انت۔ آ بے ہال نہ باں۔ مہر کجا بے ہال بیت؟ پدا وتی شومیں تالے ءُ بہت ءَ میاریگ کناں۔ ہما کہ من نہ لوٹتاں، ہما منی بیتاں۔ ہما کہ من لوٹتاں، آ منی نہ بوتاں۔ چداں چہ زند ءِ تہا بلائیں ویرانی یے اتک۔ تنیگا ہمے ویرانی منی دامنا چو بہارا سبز ءُ آباداں۔ ہمے بلوچی بے سریں تژن ءُ شگاناں منا پرے ہالا کت۔ ہما مہر ءِ پل کہ منا گیر کاینت، چماں چہ ارس چو بشامی رگاما بجنت۔ آیانی مہر ءِ دامنا اے زند بگوستیں۔ اے زند چہ جنتا کمتر نہ بیتگ ات۔ اصل جنت مہریں، بے مہری قیامتیں، بے مہری گاری ایں، بے مہری درد ءُ گم ءُ جتائی ایں، بے مہری یات ءُ زہیر ءُ قہریں ترانگیں۔ منا یاتیں 2004 ءِ سال ات۔ مئی ءِ گرماگی ماہ ات۔ من ءُ منی یک دلیپ نامیں سنگتے ماں گوادر ءَ یک وتی سیادے ءِ لوگ ءَ مہمان اتیں۔ مئے گوادر ءَ روگ ءِ بنکی مقصد ءُ کار روزگار ءِ شوہاز کنگ ات، یا کہ سیل ءُ ندارگ ءُ یلہ چری ءُ وہد ءِ گوازینگ ات۔ بلے ما وتی لوگ ءِ مردمانی دل ہمے گپ ءَ چہ وش کت کہ ما گوادر ءَ پہ کار ءِ پٹ ءُ پول ءَ روا کنیں۔ ما سہب ءِ واب ءِ لذتاں گوں بے سد ءُ سما اتیں کہ اناگہ یک ترندیں تراکے ءِ توار ءَ مارا چہ واب ءَ پاد کت۔ دراہیں گوادر چو زمین جمب ءِ پیما پچ لرزت۔ آ وہدی ما نزانت چی بیئگا ایں۔ اے تراک چیا بیتگ؟ رندا ما واب ءَ بز کت۔ پدی زرا پہ سیل ءِ نیت ءَ شتیں۔ ما ہمے دیست کہ راہ بندیں۔ چینی کارندہانی ٹکراں دریا ءَ پولگا انت۔ اے بلوچ راجی جنز ءِ اولی تراک ات کہ ماں مکران ءَ آئی ءِ بندات چہ گوادر ءَ کتگ ات۔ چد ءُ پد نرمزاراں مکران دو مکران کت، مند، تربت، پنجگور، کزدار، شال ءُ بلوچستان ءِ کنڈ کنڈ ءَ آجوئی ءِ بیرک برز کت۔ گوادر ءَ ہمے لوگ ءَ کہ ما مہمان اتاں، ہمیشی ءِ کش ءَ یک ہمساہگے است ات۔ چہ ہمساہگ ءِ لوگ ءَ سہب ءُ بیگاہ وش کد ءُ برز ءُ بلندیں کاڑے اتک ءُ شت۔ آئی ءِ نام سمی ات۔ زیبائی ءَ ماہ اوں آئی ءِ دیم ءَ پشل ات۔ پل کندگ ءُ پل رک، شپیں پونز ءُ کاٹاریں بروان، شلیں مچاچ، بالاد چو دریائی نلاہ ات۔ کاگدیں دیم ءِ چیدگ ءَ سہیل درپشان ات۔ آئی ءِ چم چو نیلبومیں زر ءِ پیما اتاں۔ آئی ءِ چارگ ءُ کرماں منی دل برت۔ آئی ءِ دیدگانی تہا منا پہ وتا انچیں مہرے گندگ ات۔ منی زند ءِ بے مہری ءِ تبد ءُ جل بیگواہ بیتاں۔ چد ءُ پیسر چوشیں مہر من پہ وت بس سومری ءِ چماں دیستگ ات۔ من دل ءَ گوشت، توکلی ءَ وتی سمی رستگ، نی من ءَ گوادر سک وش بیگ ءَ ات۔ دل ءَ نہ گوشت پدا وتی لوگ ءَ واتر بہ باں۔ مدام کہ وتی دزگوار ءِ چارگ ءَ ات، گوں مہروانیں چماں من ءَ چارت ءُ شہد ءُ شیرکنیں بچکندے وتی لنٹانی سر ءَ آرت۔ ہمے وڑ ءَ مئے دوئینانی میان ءَ مہر ءِ کندیل ءَ بلگ زرت۔ آسر داں دچار کپگ ءُ گپ ءُ تران ءَ سر بیتیں۔ منی دل ءِ واہگ ات کہ آئی ءَ من وتی زند ءِ مدامی ہمسپر بہ کناں۔ وہد ءَ گوں من چاکری کت، منی سمی اچ من جتا کت۔ مات ءَ گوشت، تئی ناکو ءِ چک تئی کسانی ءِ نام گپتیں۔ من ءَ یات ایں، داں کہ من ملک ءَ بیتگاں، وڑے نہ وڑے سمی ءِ چارگ ءَ شتگاں۔ گڈی وھد ءَ من گوادر یل دات ءُ منی سنگت ءَ گرنچ بستگ اتاں کہ نی ما پدا واتر نہ کنیں۔ آئی ءَ نورکان بزنجو ءِ ہمے پیت بند نوک اتکگ ات ءُ پر کتگ ات۔ عشق مکاں ترا راست گوشاں، کانچ ءِ وڑ ءَ بچکند ءُ پرشاں، بیا کہ من ءَ تئی زہیر کشاں، کانچ ءِ وڑ ءَ بچکند ءُ پرشاں۔ ہشت سال ءِ گوزگ ءَ چہ انگت ہمے جگر بریں جتائی ءِ ساہت ءُ دمان منی چمانی دیم ءَ چاول جنگ ءَ آں۔ آئی ءِ بچکند ءُ شکلیں دنیا دنیگا منی یاتانی چادر ءِ لمب ءَ بستگاں۔ آئی ءَ جیڑاں، آئی ءَ یات کناں، آئی ءَ گیر کاراں، آ بے ہال نہ بیت۔ آ بے ہال کنگی چیزے نہ انت۔ زند ءِ ہمسپر ءِ بے مہری من ءَ گیشتر سمی ءِ مہرانی ترانگ ءَ داں۔ آ گپ ءَ ہشت سال کبل بیتگ۔ باریں سمی چون انت؟ نہ آئی ءِ گوانکو نمبرے، نہ آئی ءِ ہالے من ءَ کسے داں۔ ہر کجا ایں، منی دعا پہ آئی ءَ ہمیش انت، چو پل ءَ بچکندات۔ امروز ءِ ہچ وڑیں سکی سوری ءُ بدیں گوات آئی ءِ گور ءَ مہ گوزات۔ مئے زندمان ءَ زاناں بے مہری ءِ سیاہ ءُ تاموریں شپ نبشتہ انت۔ اے نبشتہ ءِ کروجگ ءَ تنیگا من بے سوب بیتگاں۔ بے سوبی ءِ سبب دنیا ءُ دنیا ءِ بے سریں دوداں۔ سومری ءِ دیدگاں ہوں من مہر دیستگ ات، بلے مئے میان ءَ براتی ءُ گوہاری بیتگ۔ آئی ءِ ہال ءَ من انگت گراں، آ ہوں منی ہال ءَ گیپت ءُ سیر ءُ سانگ ءَ پد آئی ءِ زندمان ءِ تہا باز وشی ءُ شادمانی اتکگ ات۔ مدام آئی ءِ لنٹانی سرا بچکند ایر ات۔ آئی ءَ یک ءُ دو چک ہم است۔ نگاہے آئی ءِ وشیاں لگت۔ آئی ءِ مرد ءِ ناگتیں بیرانی ءَ آئی ءِ زند ءِ دراہیں واہگ سوتک ءُ پر بیت۔ آ قہر ءُ عذابیں روچانی دیمپانی بیت۔ من ءَ یات ایں، مدام سرشپاں آئی ءِ لوگ ءَ مجلس ءُ دیوان بیتگ۔ کر ءُ گورانی لوگ ءَ چہ ہم مردم اتکگ، وتی وہدش پہ گپ ءُ رپ گوازینتگ۔ بلے مرچاں برے برے من آئی ءَ گوانکو کناں ءُ گوشاں، ہالاں بدئے، تئی روچ ءُ شپ چون انت؟ آ پیسری نیاد ءُ مجلس انگت برجاہ انت؟ آ وت گریت ءُ من ءَ ہم گریوگ کئیت۔ گوشیت، ہمے کہ مگرب بیت، تہاری مان شانیت، پورا لوگ منی ورگ ءَ کئیت۔ تچان ءُ وتی مات ءِ لوگ ءَ رواں۔ یک ہمدرد ءُ مہروانے نیست۔ پورا گوشئے امروز چہ منی میتگ ءَ لڈتگ۔ پدا تئی درملکی ءُ جتائی ہم من ءَ گران کپتگ۔ ہمک مگرب ءَ چہ رند پاد برمشے اش کناں، دل جنت کہ بلکیں تو ئے پہ من پیداک ئے۔ حیران آں وتی بہت ءِ سرا، چراگیں کل یکپارگی تہاری ءِ آماچ بیت۔ بس ہمے گونڈیں چکاں گوں ہمیشاں وتی دل ءَ سہڈیناں۔ اگاں اے چک مہ بیتیناں، زہرے وارت ءُ وت ءَ کشت۔ پدا من آئی ءَ تسلا دیاں کہ ہمک تہاریں شپ ءِ پشت ءَ تلائیں سہبے ودی بیت۔ گوشئے منی ءُ سومری ءِ زند ءِ کسہ یک وڑ ات۔ آئی ءِ زند ءَ سیر ءُ سانگ ءَ پد وشی ءُ مہر ءِ ساچاں یکپارگی اتک۔ مرد ءِ بیرانی ءَ کل وتی پاد ءَ برتاں۔ منی زند ءَ مہر ءِ نود پیسر ءَ اتکاں، سومری ءَ سیر کت، آئی ءَ شادمانی دیست، من سیر کت، گیشتر تباہی دیست۔ منی دل ءَ ات، روچ کہ کمے برزتر بیت، مردم جانے شودیت ءُ کماش ءِ نیمگ ءَ روت۔ پدا شپ ءَ بلوچ دود ءُ ربیدگی کونسل ءِ اڈ داتگیں دیوان ءَ بہر زوریت۔ دانکہ دل ءَ میاراں، ما دعوت داتگاں، انگت اے مردماں مئے دیوان ءَ بہر نہ زرتگ۔ تنیگا من جان نہ ششتگ ات، پیسرا کماش ءِ گوانکو پمن ات۔ منی خیال ءَ تو انگت واب ئے، مہ وپس، وپتگیں مرد ءِ میش نر کاریت۔ من گوانکو چست کت ءُ کماش ءَ انچو گوشت، واب کجیں؟ واب ءَ مارا دیریں یل داتگ۔ ما منزل ءِ شوہاز ءَ تنیگا راہانی راہی ایں۔ راہیاں کجا واب کئیت؟ ساربان بوپسیت گڑا سر رنگراہاں درکاریت۔ من بچکندت ءُ گوشت، راہیاں وپسگی نہ ایں کہ پشت کپاں۔ بے ہال مہ بی، وت ءَ دیگر ءِ وہد ءَ سر بکن، شپی دیوان ءَ روگی ایں۔ کماش ءَ من ءَ ترانگ ءَ پرینت ءُ گوشت، بے ہال نیاں، ہمیش ایں، وت ءَ گیگ ءُ گور کنگ ءَ سر گپتگاں۔ من کماش ءَ گوشت، شریں سنگت، اللہ ءِ پناہ ءَ بات ئے۔ کماشا انچو گوشت و گوانکو بند کت۔ روچ ء سپر نیمبیل ء نزیک ء سر ات۔ گوریچ ء ترندیں کشگ، روچ ء برانزانی دیما نہ مر و نہ زند منتاں۔ منا جان شودگ ء موہ رست۔ دل ء گوشتوں، انسان چنچو نازرک انت، نہ گرم سگیت نہ سارت۔ گڑا آ سیمی دنیا ء کجا انت کہ انسان ء تبا گوں دچار کپیت؟ جان ء شودگ ء پد وتی گمجتیں بالاد کمے روتاپ ء دات۔ زمستان ء روتاپ، گرماگ ء ہنکیں ساہگ منا اناں، بلکیں ہمک بنی آدم ء وش باں۔ روتاپ ء سرا دو سے سنگریٹ ء کشگ ء پد منا برز و بارگیں مردے گوشتن گیر ات۔ ودار ء یک ساہتے سالے وڑا انت، کس ء ودار ء مہ ننداریں۔ تئی جہد ہمے بہ بیت کہ وہدا چہ ساری منزل ء سر بہ بئے۔ آ قوم ء کہ وہد ء قدر کتگ، آ مرچی ماہ ء سرا سر بیتگاں، آیاں دیمروئی ء پند برتگاں۔ پدا زیت زیت ء وتی گد بدل کتاں، سرے رست و بلوچی چادرے ہلی بند کت و دیم پہ کماش ء نیمگ ء جنزان بیتاں۔ موسی دشتی پدا مرچی گوں من راہ ء دچار کپت۔ آئی ء چو ہمک روچ ء وڑا وتی کلپیں دانک چگل دات۔ مرچی چادر ء بچار، گوشے زاناں نواب نوروز خان ء پشپدیں۔ موسی ء منا دیست انچو گوشت۔ اے چادر مارا دوست انت کہ شہیدانی بوواکاں، ایشی ء سرا کنگ و نہ کنگ ء کس نواب نوروز نہ بیت۔ اگاں بیت چہ وتی کرد ء سبب ء بیت۔ چادر بس انت، شما یل داتگ۔ دل ء اوپار نہ شت، من موسی ء پسہ دات و گوشت۔ نوکی تو و لالو پہ چادر ء بڈا کنگ ء ملک ء آجو کن ئے۔ موسی ء چو تژنے رنگ ء گوشت۔ شمارا ہدا سرپد بہ کن، مئے کسی کارے نہ انت۔ من انچو گوشت و وتی راہ گپت۔ آ انگت نرنڈگ ء ات، بلے من ء سنگانی دیم ء گپ کنگ بے نپ گندگ ات۔ چوشیں موسی ء وڑیں قوم ء تہا باز ات، بلے ما شری ء زانتگ ات، ایشانی ہلاج ء آشوب وت کنت۔ مارا چہ ایشاں دلپروش بیئگی ایں، نہ ایشاں رد و بد دیئگی ایں، بلکیں میان ء چہ گوزگی ایں۔ روچ ء اولی پند جتگ ات، دومی پند ء میان ء سر ات، نرم و سارتیں گواتے کشگ ء ات۔ پورا ترانگانی اشکراں دمینگ ء ات۔ من وتی گیشتریں منزلے جتگ ات، تیاب ء نزیک ء سر اتاں۔ تیاب ء لمب ء کہ من سر بیتاں، ہجکائیں ندارگ منی چمانی دیما رست۔ کسے ریکانی دل ء وپتگ ات، تیاب ء چولانی نازینک ء گوش دارگ ء ات، وتی دل و جان ء قرار دیگ ء ات۔ ہرچ گم ء آجو و بے سما ات۔ کسے گوں مہگونگ ء دو پہ دو نشتگ ات، زندمان ء لذت و ہماراں دزگٹ ات۔ چک و چوریگاں کانگڑ و بالدیوکائی و لیب و گوازی ات۔ شرابی وتی شراب ء نوشگا اتاں۔ ملا وتی مسیت و ہاوند کریم ء عبادت ء کنگا ات۔ ہمک نیمگا زندگی زندگی ء وڑ و پیما گندگ ات۔ پدا وتی ملک و قوم ء واری و بزگی ندارگانی گندگا پد منی دل ء تہا چو تیاب ء چولانی وڑا پیچ و تاب وراں بیت۔ باریں تا کد اے جہنم ء آسا منی ڈیھ و ملک و راج سچیت؟ دنیا ء ملک و قوماں بگند، مئے سرڈگار و قوماں بگند، سبب غلامی و اشانی آجوئی۔ من ہمے ہیالانی زرا اوژناگ اتاں کہ دیگر ء موسم ء سرجمیں چاگرد وتی امبازاں زرت۔ روچ گدان ء نشتگیں بلوچانی کندیل ء پیما زرد زرد ترت۔ من اے وھدی کماش ء چہ دور ء گندگ ء اتاں۔ آ ہما پیش ء ودارجاہ ء منی ودار ء نشتگ ات۔ دیمی گوں زرا ات۔ تیاب ء چولاں ندارگ کنگ ء ات۔ ہمے دمان ء من چہ دگ ء ہما دست بیتاں۔ کماش ء ایوک ء تہ ء دور کت۔ آئی ء سلامے دات و نشتاں۔ آئی ء من ء دیست، گوشے آئی ء لنٹانی سرا بچکندے تالان بیت۔ شریں، تو پہ سلامتی وت ء سر کت، بلے سیاہ و تنیگا گوں رؤکیں مہریا گار انت۔ آئی ء گوشتگ ات، آ وت ء المی ء دیوان ء سر کن، تو و سرپد ئے آ چیتل درے۔ کماش ء من ء چارت و گوشت۔ دیوان ء بنگیجی ء وھد و پاس چی انت؟ من چہ کماش ء جست گپت۔ آیانی جار ء پدا شپ ء 8 ء دیوان بنگیج بیت، شپ ء 12 ء آسر بیت، بلے قوم ہچبر پہ وھد نئیت۔ آئی ءَ تو 8 ءِ وہد ءَ دئے، آ 10 ءَ درائی کنت۔ کماش ءَ منی جست ءِ پسو دات ءُ گوشت۔ ہئو، مئے پدمنتگی ءِ بنکی سبباں چہ یکے ہمیش اِنت، مئے گورا وہد ءِ قدر نیست۔ من سر سورینان ءَ گوشت۔ واجہ، مارا باز جاگہ ءَ ہمے شگان ءَ جناں، رندانی تہتی مہ کن ات۔ ایشی ءِ پشدر چی اِنت؟ من چہ کماش ءَ جست گپت۔ چاکر کہ مئے شمئے پیرک بیتگ۔ باز جاگہ ءَ ما بلوچ ہمے گپ ءِ سرا پہر کنیں، ما چاکر ءِ اولاد ایں، گوہرام ءِ دل ءِ بند ایں، پروشیں ما کلاتان ءَ۔ چاکر ءَ سرجمیں بلوچستان ءِ سرا حاکمیت کتگ۔ ایشی ءَ چہ ابید وہدے کہ آ دلی ءَ روت، اود ءِ حاکمیت ءِ تہت ءُ تاج ءَ گیپت۔ حاکمیت ءِ تہت ءِ سرا یکے نندیت، بلے اے درست یکپارگی ننداں۔ ہر یکے ہمے گپ ءَ جنت کہ جنگ ءَ من ہم گون بیتگاں، گڑا تہت ءِ جند پرشیت۔ ہمے سبب ءَ چاکر زہر کنت کہ شما حاکمی مردم نہ ات۔ پمشکا باز جاگہ ءَ اے گپ ءَ پہ درور کارمرز کناں کہ رندانی تہتی مہ کن ات۔ ایشی ءِ بزانت ہمیش اِنت کہ ہر چیز ءَ بزان ءُ سرپد بہ بی، جاہلی مہ کن۔ من نہ کشتگ ہلار نہ اِنت۔ اے ترا نقص ءُ تاوان ءِ نیمگ ءَ بارت۔ ہرچ مردم ءِ وتی کار ءُ جاگہے بیت۔ ہمے پیم ءَ دنیا ءِ قوماں دیمروئی کتہ۔ پرچا کہ ڈاکٹر ءِ کار ءَ وکیل کت نہ کن ءُ وکیل ءِ کار ءَ ڈاکٹر کت نہ کن۔ اے ملکانی راہ ءُ رہبند اَنت۔ کماش ءَ نیلیں زر چارت ءُ گوشت، باز جاگہ ءَ مھلوک ہمے گپ ءَ جنت کہ آجوئی پسندیں گل پرچا یک نہ بنت۔ شہید ءِ بابا نواب اکبر خان ءِ واب ءَ پیلو نہ کناں۔ من گوں کماش ءَ گوشت، اے جناب رسول ءِ حدیث مبارک اِنت کہ مستریں نادان ہما اِنت کہ یکبرے مارا وارتگ، پدا ہما ہونڈ ءَ دست ءَ مان کنت۔ اے دژمن ءِ گپ اِنت کہ قوم ءِ تہا دورش دنت ءُ دلپروشی ودی کنت۔ ہر یکے وتی مسیت ءَ نماز بہ کنت، آئی ءِ آباد کنگ ءِ جہد ءَ بہ کنت۔ اے وڑ ءَ جہد ءِ جند شریں وڑے ءَ دیمروئی کنت۔ قوم ءِ تہا گیشتر شعور ءُ آگہی کیت، کوپگ ہم سبکتر باں۔ یک مردمے ہمینچو بار زرت کنت، آئی ءَ لڈگی اِنت۔ آ 100 زرت کنت، آئی ءَ 200 بڈا دیا، اے رنگ ءَ آئی ءِ جند نیست بیت۔ مری مریانی تہا کار بہ کناں، بگٹی بگٹیانی، مکران ءَ بل کہ مکرانی کار کنت۔ بی این ایف یک اتحادے، ادا کلیں آجوئی پسندیں گل یکجاہ اَنت۔ آ کہ تئی قومی گل نہ اَنت، تئی ہمراہ نہ باں، تو ہم آیانی ودار ءَ مکن۔ وتی کار ءَ بکن، قومی اتحاد ہمیش اِنت، بی این ایف اِنت، دگہ قوم چے لوٹیت؟ ہالک ءُ مالک یا کہ نیشنل پنکھا مئے نہ اَنت، وھد ءِ لوٹ ہمیش اِنت، ما ہمے رنگ ءَ جہد ءَ دیما بہ براں۔ دراہیں شیپ کہ ہار کناں، رند ءَ شہکورے جوڑ بیت۔ کماش ءَ پہ کندگ گوشت۔ میزان میزان ءَ روچ برکت بیت، تہاری ءَ دنیا ءُ جہان وتی امبازاں زرت۔ من ءُ کماش ءَ مگرب ءِ نماز ونت، چہ تیاب ءِ دپ ءِ ہوٹل ءَ دو چاہ گپت کہ سردی ءَ چاہ ءِ ورگ ءِ وتی جتائیں تام ءُ لذتے۔ چاہ ءِ پشت ءَ سنگریٹے روک بکن، چدو وشتریں۔ تو پدا سنگریٹ ءِ کشگ بنا کت؟ آئی ءَ من ءَ گوشت۔ پرچا کہ کماش ءَ چہ سنگریٹ ءَ سک بد اتکگ۔ آئی ءِ لیکہ ہمیش ات کہ راجی جہدکار چہ ہمک وڑیں سلکاریاں پاک ءُ پلگار بہ باں، چاگرد ءِ دیم ءَ دروری ءِ رنگ ءَ زانگ بہ باں۔ چون بہ کناں، عادت جوڑ بیتگ، برو ہیل ءُ مرو عادت۔ من ئے یلہ کناں، بلے اے کمبخت من ءَ یلہ نہ کن، من کماش ءَ گوشت۔ شما شریں کاراں وتی عادت جوڑ بہ کن ات۔ کماش ءَ منی سنگریٹ چارت ءُ گوشت، زہیر ءُ اندوہ باز آں، ما اگاں ہچ مہ کنیں گنوک بیں۔ من وتی کرد ایر نہ جت ءُ گوشت، وتی سینگ ءَ دریائے بہ کن۔ تئی درد اینچو نہ اَنت کہ تو سنگریٹ ءِ پشت ءَ سنگریٹ روک بہ کن ئے، نئیکہ پہ کشک ءَ گم کم بنت۔ بید ءِ جسمانی نقص ءُ تاوان ءَ دگہ ہچ نہ رسیت۔ منی گپ ءَ گرئے، ایشی ءَ ویل کن، اے چیز مارا کنگی نہ اِنت۔ کماش ءَ سر ءُ سوجی رنگ ءَ گوشت، ہئو، تو راست گوش ئے، ما وتی پت ءُ پیرکانی رند پداں بے ہال مہ کنیں۔ بیت کنت جہد کناں، اے شوم ءَ چہ وتی بے عمریں زندگی ءَ در بہ کناں۔ من کماش ءِ گپ منت ءُ گوشت، اینچو زرد ءُ سہریں بتی چم پہ استالے ءَ نہ کپاں۔ من گوں کماش ءَ گوشت، آ استال، گیاباں، گداں، کوہ ءُ دشت ءُ دیر رمبینتگ اَنت۔ ادا ہمے رنگا رنگیں زرد ءُ سہرانی ملک اِنت۔ آ کنراں ڈوک مجن۔ گام ءَ تیز کن کہ دیوان ءِ بنگیج بیئگ ءِ وہد نزیک اِنت۔ کماش ءَ سرحال بدل کت ءُ گوشت، ما پیسرا سر بئیں، اے قوم ءِ سرا چشیں اوست مدار کہ وھد ءِ سرا کئیت۔ من گوں کماش ءَ گوشت، قوم ءَ مگوش، قوم تئی قومیں، آئی ءِ تہا بدلی کئیت، تو یکبرے وتی تہا بدلی بیار۔ قوم ءِ سرا آشوب ءَ اثر دور داتگ، مرچی باندا کسان ءُ مزن، مات ءُ گھار ہم راجی جنز ءِ بہر جوڑ بیتگاں۔ بانک کریمہ ءِ گشتانک تو گوش داشتگ؟ ماشاءاللہ، ہداوند کریم ایشی ءَ سلامت بکن۔ کماش ءَ وتی قوم ءِ سرا پہر بست ءُ گوشت، بانک کریمہ جہدانی ملک انت۔ سرمچاری ءُ نترسی ءَ پورا بانڑی ءِ جند انت۔ بلوچ ماتاں بانڑی ءُ بالاچ ءِ بدل پیداک کتگاں۔ بالاچ ءُ بانڑیانی کمی نہ انت۔ دژمن ستر زور بجاں، بلوچ ءِ دیما اوشتات نہ کن۔ بس اپسوز ءُ ارمان پہ ہمایاں کہ وتی براتانی سپش یل داتگ۔ دژمن ءِ سرپا گوں ہواراں۔ کماش ءَ تسبیح ترکینتنت ءُ گوشت، گم مکن، باجو ہمک راجدپتر ءَ مان بیت۔ من گوں کماش ءَ گوشت، گپ گپ ءِ تہا سما نہ بیت ءُ وھد گوست، داں ما دیوان ءَ سر بیتیں۔ دیوان ءِ تہا اینچو مردم گندگ نہ بیت کہ اینچو مردم ءَ ما گمان داشتگ ات۔ پدا ہم بلوچی مچی گندگ بیت۔ کوریں چماں ارسے باز انت۔ تلو ءِ چاریں نیمگاں ملک ءِ حاکمانی مزنیں اکساں گوں برہدار کنگ بیتگ ات۔ بلوچی دود ءُ ربیدگی جلشک ہم گندگ بیت۔ بلوچی دوچ، ٹٹ ءُ جالار، سواس، دگہ بازیں چیزے تلو ءِ کش ءُ کراں جتگ ات۔ دیوان ءِ تہا ساز ءُ زیملی بہر ءَ ابید شعر ءُ شاعری ءِ بہر مان نیست ات۔ دیوان ءِ بنگیج ملا شہدوست ءَ گوں کلام پاک ءَ کت۔ پدا ساز ءُ زیملی بہر بندات بیت۔ گوشندہاں وتی ازمکاری پیش داشت ءُ دیوان گوں وتا دلگوش کت۔ بخشی بلوچ ءَ گوں اے پربند ءَ دیوان دیما برت۔ امارات وطن مئے، امارات وطن مئے۔ بلے بازیں نندوک ءُ چاروکیں مردماں ایرادگیری گپت کہ ایشاں گوں بلوچ راجی سوت ءَ دیوان بنگیج نہ کتگ، شاعری بہر ہم ہوار نہ کتگ۔ گوشنت ہر چیز ءَ وہد ءُ موسمے ہست۔ انوگیں وہد ءَ بلوچ ڈیھ ءَ آشوب اتکگ۔ ہر کسی پکر آشوبی ات۔ وانگجاہاں ہمک دیوان ءُ مجلساں قومی سوت گشگ بیئگا ات۔ ہمے ہاترا گوشداروکاں اوں میار پر نیست ات کہ آیاں اے ردا جیڑت۔ اشانی آئین ءُ رہبند ءِ تہا سیاست ءُ راج نیست ات۔ اشاں بس ہمے ظاہر کت کہ ما ادے اے ملک ءِ ہمک وشی ءُ گم ءَ وتا ہوار سرپد باں۔ وتی ملک ءُ راج ءِ گم اشاں پچک ءَ بستگ ات۔ دیوان جاری ءُ ساری ات۔ دل پہ دوزواہانی گندگ ءَ تلوسگ ءَ ات۔ وہدے کہ دارو دیست، آئی ءَ گوں سلام دعا کت۔ بلے کماش ءَ من ءَ چارت ءُ کندت، من کماش چارت ءُ کندت۔ سیاہو ہوں گوں چیزے سنگت ءَ تگردے گپتگ ات ءُ پدا من ءُ کماش سیاہو ءِ پتر ءِ سرا نشتیں۔ اے دگہ سنگت کل وتیگ اتاں، بس من ءَ یک نوکیں مردمے گندگ ات۔ آ چو بارگ بندیں ءُ سیاہ تابیں ءُ نیم عمریں مردم ات۔ ریش تنک تنک اتاں، بروت ئے چنگ ءُ مزن اتاں۔ چد ءُ ساری اے مرد ما وتی دیوان ءُ مجلس ءَ نہ دیستگ ات، پمیشکا من چہ سیاہو ءَ جست گپت، اے سنگت ءِ پجار ءَ بکن، منی خیال ءَ من چد ءُ ساری نہ دیستگ۔ من دیم گوں سیاہو ءَ کت ءُ گوشت، اے بن اسل ءَ مغربی بلوچستان سرباز ءِ مردمے، پدا خالد ءِ سیاد ءُ وارث ایں۔ گوں ما مرچی دچار کپتگ، چد ءُ دیم وتی پجار ءَ وت بکن۔ سیاہو ءَ یک پر ءَ گوشت، واجہ، منی نام حمید سربازی ایں۔ ما پہ تر ءُ گردے اے ملک ءَ اتکگ ایں۔ مئے یک براتے گار ایں۔ مئے اد ءَ آہگ ءِ یک مکسدے آئی ءِ پد جنگ ایں۔ خالد ءَ گوشتگ ات کہ مرچی بلوچی دیوان ایں، گڑا دل ءَ اومان کت کہ بلوچاں گنداں۔ آئی ءَ وتی باروا ءَ گوشت، سراوان بیت کہ جالوان، ما کل یک ایں، مئے نام بلوچ ایں، بلے واجہ تئی یک گپے ءَ منی سر پر نہ بیت۔ تو گوشت منی برات گار ایں۔ من آئی ءَ گوشت، ہئو، چتو گار ایں، اے وَ گاری ءِ جاگہ نہ ایں۔ اے دگہ نندوکیں سنگتاں گوشت، اے کسہ واجہاں اے وڑیں کہ من ءَ ملک ءَ براتے بیتگ، اودا آئی ءَ تریاک ءُ سلیں نشہ کتگ۔ ما وتی گوک ءُ پس بہا کتگ ءُ سیاد ءُ وارثانی زیر منت بیتگ ایں، یک ویزہ ئے در کنائینتگ۔ بلکیں اے ملکاں کیت، آئی ءِ زندمان شر بیت، براتے بیت ءُ مئے درد ءَ وارت۔ مات ءُ پت ہم چہ آئی ءِ گماں آسودگ بنت۔ روگ ءَ چہ پد آئی ءَ پریں سئے سال گوستگ، نہ کاگد ءُ تارے نہ گوانکوے آئی ءِ پما اتکگ۔ ما چوں زانتگ کہ باگے ءِ سرا کارا ایں، بلے اے نہ زانتگ آئی ءِ حال چون اِنت، پرچا کہ حال ءُ احوال نہ بیت، مردم گار بیت۔ گڑا سئے سال ءَ پد ما چہ ودار ءَ دم برتگ۔ مات ءُ پتاں من ءَ کڈن کتگ، برو برات ءِ حال ءَ بگر، چے مشکلاں گپتگ۔ من وام ءُ بدلے کتگ، گند ءُ نندی ویزہ ئے زرتگ ءُ برات ءِ حال ءِ گرگ ءَ اتکگ اوں کہ برات ایں، آئی ءَ انچو گوشت۔ اڑے آپ ءُ چاہے بیار اِت، مئے خیال ءَ ہم بہ کپ اِت، ادا مہمانے نشتگ۔ سیاہو ءَ گپ سرجمی ءَ نہ اشت، انچو گوشت۔ مرچی سیاہو ءِ عیش اَت، آپ ءُ چاہ دیوان ءَ سک باز اَت۔ آئی ءَ اینچو مہمان ءِ گم نہ اَت، دو ہمینچو وتی جند ءِ گم اَت۔ ہئو واجہ، تئی گپ سیاہو ءَ سرجمی ءَ نہ اشت، تو برات ءِ حال گپت چون اِنت؟ دریگتیں من برات ءِ حال مہ گپتیں، برات چارگ ءِ وڑ ءَ نہ اِنت، آئی ءَ پہ ارمان گوشت۔ زاناں واجہ، تئی برات ءَ بے بلا چون بیتگ؟ سیاہو ءَ پہ حیرانی گوشت۔ ما چہ ملک ءَ در کتگ، ہپت دریا ءِ پشت ءَ دیم داتگ کہ شر بیت، وتی مات ءُ پتاں بڈ ءَ بندیت، ادا آ چدو گنتریں۔ چمے زرد زرداں، دیمے ہشک ہشکیں۔ گپ کنت دپ ءِ لبزے رچاں۔ گوشے ہشت ءَ جتگ ءُ ہشت ءَ پروشتگ۔ من گوشتگ، ترا چون اِنت؟ تو پرے حال ءَ ئے؟ ملک ءَ تو انگت شتر ءُ پزورتر بیتگ ئے۔ آئی ءَ من ءَ گوشتگ کہ من گولی ءَ ورگ ءَ آں۔ من گوشت، ادا ترا کئے گولی دنت تو اے بر ءُ گیابان ءَ؟ گوشتی کہ بلوچ لہتیں ہستیں، ہمدا وت کاراں من ءَ دینت۔ ما وَ تنیگیں، آپ ءَ گندیں، دل ءَ داشت نہ کنیں۔ منی پگار 700 درم ایں، اے درست گولی ءِ ارجان ءَ۔ انگت من وامدار آں، پمیشکا من ملک ءَ ہم تار ءُ گوانکو کت نہ کناں۔ من حیران آں کہ مات ءُ پتاں چے بگوشاں۔ شمئے تنگوئیں بچ اودا کجام حال ءَ اِنت؟ شمارا چونیں پونز ءُ نامے پرے کتگ؟ ارمان ہمیش اِنت، دژمن وَ دژمن اِنت، بلے وتی لوگ ءِ سوچوک، وتی جند ءِ بلوچ برات اَنت۔ آئی ءَ دل پدردیں رنگی ءَ گوشت ءُ وتی لنٹ کٹ پاتکاں۔ گم مکن، آ روچ دور نہ اِنت، بلوچاں ہدا شر کنت۔ اے درست کم علمی ءُ نزانگ ءِ سوب ءَ بیئگ ءَ اَنت۔ کماش ءَ آ تسلا دات ءُ گوشت، واجہ، گونڈیں چک آس ءُ آپ ءِ پرک ءَ نہ زانت، اے کہ گولی بیپار کناں، مردگ زمیریں مردم۔ ایشاں کس بلوچ ہم مہ گوشیت۔ بلوچی کار ءُ کارپد اے وڑیں نہ اَنت۔ وہدیگیں بلوچاں ناہ ءُ شیرے وارتگ، بلے بلوچی گیرت آیانی تہا بیتگ۔ چشیں سلکاری آیاں وتی مرگ زانتگ۔ من نزاناں اے کئی چک ءُ نماسگ اَنت۔ آئی ءَ کماش ءِ گپ ءِ پسو ءَ گوشت۔ انچشیں، واجہ شر گوشیت، اے گولی بیپاریاں بلوچی رنگ ءُ چیدگ نہ جنت۔ ایشانی اے وڑیں کار ءَ ابید تہاری ءُ مشکل ءَ دگہ ہچ وڑیں عاقبت نیست۔ ملیں نکیبو ءَ وتی خیال درشان کت ءُ گوشت، ہرچی اے نشہ ءِ کورچات ءِ تہا کپتگ، آئی ءِ ہبر گوستگ، بلے ما آؤکیں پدریچ ءِ رکینگ ءِ جہد ءَ بکنیں، دانکہ آ اے کورچات ءِ تہا مہ کپیت۔ مارا وتی کر ءُ گورانی، وتی چاگرد ءِ تہا شعور ءُ آگہی آرگی اِنت۔ یا پہ مرگ یا پہ زند، ہرچ حال ءَ مارا جہد کنگی اِنت۔ مئے گورا ابید ببا دیگ ءَ دگہ ہچ در نیست۔ بلوچ اینچو نابود ءُ کم علم نہ اِنت، دو ہمینچو پیشدارگ بیئگ ءَ اَنت۔ نکیبو ءَ پدا سر ءُ سوجی رنگ ءَ گوشت۔ آئی ءِ اصل مقصد قومی ءُ راجی جنز ءِ نیمگ ءَ مردماں اشارہ دیگ ءَ اَت کہ اے وڑیں کارانی بند کنگ ءِ راہ ءُ در ہمیش اِنت۔ سرمچاراں ملک ءِ ساکی بند کتگ اَنت ءُ مان داشتگ اَنت، سیاہو ءَ گوشت۔ اے دل ءِ بنداں سکیں شریں کارے کتگ۔ نکیبو ءَ وتی کمرزانی گیگ کت ءُ گوشت، ہدا اے سرمچاراں سلامت بکن۔ من گوشاں، ملیں مڑیوک، چشیں راج دژمن ءُ پدریچ ءِ تباہ کنوکاں یک ساہتے وتی مقدسیں سرزمین ءِ سرا ساہ ءِ کشگ ءَ مئیل اَنت۔ مئے رکینوک، مئے ننگ ءُ ناموس ءِ پہریز کنوک ہمے سرمچاراں۔ اے مئے قومی پوج اِنت۔ آئی ءِ ذمہ داری اِنت چشیں سلکاریانی گر ءُ دار ءَ بکنت۔ ماتانی نیکیں دعاہاں پہ وت بزوریت، مہمانیں مرد حمید ءَ گوشت۔ آئی ءَ نکیبو ءِ گپ اش کت، گوشے آئی ءِ چم ءُ دل سرد بیت اَنت۔ مہمان حمید ءَ دیوان ءِ توک ءَ دپ ءِ پر ءَ سرمچارانی حق ءَ گپ جت۔ واجہ، سرمچارانی نام ءَ چو برز مگر، بلکیں دیوان ءَ وش نیاتکے است۔ کماش ءَ گوشے آ گیشتر گوں جت ءُ گوشت، وش نیاتک، وش نیاتکیں، آئی ءِ پت تری پنجابی بہ نندیت، من سرمچارانی نام ءَ گراں۔ آ وتی جان ءُ ساہ ءَ پہ من ندر کنگ ءَ اَنت۔ من آیانی اے بلوچی کرد ءَ ہر کجا ساڑایاں۔ تری ایشی ءِ آسر ہرچی بیت بہ بیت، قبراں کلمپوک مان نیست۔ مہمان حمید ءَ زہرگرگ ءِ رنگ ءَ گوشت۔ دیوان ءِ مردماں کس ءَ ہچ نہ گوشت، یک ءَ دومیگ چارت ءُ سر سرینت۔ اے وہدی دارو اچ ما گستا نشتگ ات، بلے دم پہ ساہت چمے مئے نیمگ ءَ شانک دات انت۔ کماش ءَ من ءَ اشارہ ءِ رنگ ءَ گوشت، بچارے۔ وت ءَ پریشان مکن، ہدا ہئیر کن، سیاہو ءَ گوں مہمان حمید ءَ گوشت۔ بے شک ءُ ہداوند کریم، رحمان ءُ رحیمیں، ما جہدے بکناں، ہدا مئے ہمراہ انت۔ تہنا ہمے گپ ءَ گوں دست ءَ کٹا مکناں کہ ہدا ہئیر کن۔ اے وڑ وتی جند ءِ سرا ظلمے، حمید ءَ سیاہو ءَ پسو دات ءُ گوشت، تو ہم سیاہو شری ءَ زان ئے کہ ہدا ظالم ءَ کدی ماپ نہ کن۔ نکیبو ءَ گپ گپت ءُ گوشت، من وتی دل ءَ گوشت، چشیں بہادری، نہ ترسی، اے وَ پیسرا تیاریں سرمچارے۔ بلے اپسوز ہمیش انت، کاروان ءِ جند ءَ گوں ہوار نہ انت، ہوار بیتیں ایشی ءَ جنز ءَ مزنیں نپ ءُ سیتے داتگ ات۔ اے پدا ہما گپ انت، دگ ءِ سرا یکے بوشتیت، دژمن ءَ شر زاہ ءُ بد بداں، آئی ءَ ہچ وڑیں تاوان نہ رسیت۔ جہد ءِ تہا ہوار بہ بیت، دژمن ءِ چماں آ لکھ ءُ ہزار انت، تری ہچ مکن، بلے آئی ءِ نام دژمن ءِ شپانی واب ءَ بارت، آئی ءَ وسواس ءَ دور داں۔ چشیں زہرگ ءِ ہدابند ڈن ءَ وئیل مہ باں، بلے یک حسابے ءَ اشاں میار پر نیست۔ اے وَ راہ ءُ دراں نہ زاناں۔ میار ہمایانی انت، چشیں گوہر قیمتی ءَ وتی براہ نہ کناں۔ چونہا اے سرمچاراں کہ سرمچارانی ہاترا وتی جان ءِ دیگ ءَ ہم تیاراں۔ اڑے شما چاہ ءِ دیگ ءَ سستی مہ کن ات، مرچی شمئے دیوان انت، شمئے دیوان ءَ دگہ وَ ہچ نیست۔ سیاہو ءَ پدا چاہ ءِ پرمائش کت ءُ گوشت۔ اینچو چاہ، تنیگہ سیمی ترماس انت۔ دیوان ءِ رضاکار ءَ گوشت۔ زاناں چاہ ءِ ورگ پہ ما حرام انت؟ اے زمستان ءِ سردی ءَ چاہے بداریت۔ سیاہو ءَ گوشت۔ بلے واجہ، چاہ ءَ جان ءَ شود۔ دیوان ءِ رضاکار ءَ گوشت۔ گوں ما کن گوں، ترا ما بندیں بوجیں، آپ ہم نہ دیں۔ شمئے دیوان ءَ شعر ءُ شاعری بہر مان نیست۔ ساز ءُ زیملی بہر ءَ نہ قومی ترانہ، نہ شریں مئے تب ءِ چیزے گوشگ بیت۔ شگر ءَ بگرت کہ انگت ما بہر زرتگ۔ شما مارا داد بداتیں۔ اے زمستان ءَ چاہ نہ دئے، ما وتی باتن ءَ گرم بکنیں۔ سیاہو ءَ رضاکار ءِ روگ ءَ پد گوشت۔ کمبخت، تو اینچو چاہ ءِ گم ءَ کن ئے، اینچو قوم ءِ گم بکتیں، مرچی مئے حال چون ات؟ کماش ءَ مسکرا کنان ءَ گوشت۔ دیوان ءِ دراہیں سنگتاں کندت، سیاہو کمے بے وڑ بیت، بلے آئی ءَ پدا شاکارگے جت ءُ گوشت، منی سر پہ قوم ءَ ندر انت، کئے گوشیت من ءَ قوم ءِ گم پر نیست؟ دیوان ءَ چہ آہگ ءَ ساری، من قوم ءِ ہاترا سئے رکات نپل ونتگ ءُ اتکگاں۔ ہشکیں نپل ءِ وانگ ءَ ہچ نہ بیت، اید ءَ ہون ریچگ لوٹیت۔ تو اے گوسک پہ اید ءِ براک ءِ ہاترا داشتگ؟ کماش ءَ سیاہو نگیگ کت ءُ گوشت۔ گوسک سیاہو ءِ مستریں بچ ات، آئی ءِ کش ءَ نشتگ ات۔ سنگتاں پہ مسکرا مدام آ گوسک ءِ نام ءِ سرا توار جت۔ کماش ءَ کہ چش گوشت، سنگتاں پدا گوں کندگاں زمین ءُ آزمان یک کتاں۔ سیاہو ءَ اے رندی ہچ نہ گوشت ءُ زمین ئے چنڈت۔ شپ کساس 11 بجہ ءَ سر بیتگ ات۔ دیوان ءِ ہلاسی ءَ یک ساہتے پش کپتگ ات۔ تیاب ءِ گوات ءِ کشگ ءَ چہ سردی گیش بیان ات۔ گوشداروکاں چو سیاہو ءِ وڑ ءَ زور پہ چاہ ءَ داتگ ات۔ من گوں زہیرانی شال ءَ سر داں پاد ءَ وت ءَ پر داتگ ات۔ باتن ءَ گوشے چگردی بن روک ات۔ بلے بزگیں کماش سردی ءَ سک نگیگ کتگ ات۔ آئی ءَ دگہ ہچ گون نیست ات۔ زورے پہ تسبیح ءِ ترکینگ ءَ داتگ ات۔ منی خیال ءَ آ گوشگ ءَ ات، بلوچستان آجو بات، بلوچستان آجو بات، بلوچستان آجو بات۔ دیوان ءِ گڈسری بہر ءَ یک کلاسیکل عہدی رنگ ءِ گشندہ یے توار جنگ بیت۔ منی نز ءَ آ مغربی بلوچستان ءِ نندوکے ات۔ آئی ءَ بلوچی کلاسیکل گشندہ ملا کمالان ءِ رنگ ءَ گوشت۔ آ انچو تلو ءِ سرا نشت، آئی ءَ شہید خالد ءُ دلجان ءِ یات ءَ یک پربندے پہ دیوان ءَ ندر کت۔ گوشداروکاں باز دوست بیت۔ داد ءِ پشت ءَ آئی ءَ را داد اش دات۔ مئے کندگ ءُ مسکرا ہم بند بیتاں۔ تو اڑے پیسرا کجا بیتگ ئے؟ سیاہو ءَ کوکار کت ءُ گوشت۔ شہید خالد ءُ دلجان ءِ یات آئی ءَ پدا پہ من نوک کت۔ من ترانگ ءَ کپتاں کہ نرمزاراں سوراپ ءِ تنگیں ڈن گوں وتی ہوناں سیراپ کت۔ من مرگ ءَ چہ پد ہوں نمیران باں۔ من نزاناں تو من ءَ چہ پیما کش ئے۔ من ترانگ ءَ کپتاں۔ انسان ءِ اصل نمیرانی ہمیش انت۔ مرچی درملک ءَ تیاب ءِ لمب ءَ آ گیر آرگ ءُ یات کنگ بیئگ ءَ آں۔ شر گوشتہ ملا قاسم ءَ کہ کوڑو ءَ لیگار نہ باں پاکیں اشرافی۔ من ترانگ ءَ کپتاں کہ دلجان ءِ بنداتی زند چون گوستگ، پدا کہ آئی ءَ جوانیں راہ گچین کتگ۔ مرچی راجدپترے جوڑ بیتگ۔ کئے گوشیت انسان بدل نہ بیت؟ انسان سنگے نہ انت کہ سرت نہ کنت، بلے شرط ہمیش انت وتی بدل بیگ ءِ جہد ءَ بہ کنت۔ دلجان ہما ات کہ دنیا ءَ گوشتی تریاکی یے۔ اگاں چاگرد گوک ءُ پس مہ بیت، دلجان بلائیں درورے۔ پہ پدمنتگاں تریاکی ہوں انساناں، آ ہوں بدل بیت کناں۔ کلاسیکل گشندہ ءِ پاد آیگ ءَ چہ پد جارچین ءَ دیوان ءِ ہلاسی ءِ جار جت۔ دیوان وَ ہلاس بیت، بلے کلاسیکل گشندہ ءَ چندے مردم ءِ چم ارس کتاں۔ پہ بلوچی وشیں شعر ءُ شاعری یا آزمانک ءُ نبشتہ ءِ گوشدارگ ءُ چارگ ءِ واستہ چینل ءَ الم سبسکرائب بہ کن ئے۔